Mino dbikad, Gaachiinyid Miinaandezid Aazhwe-daabaan. Bbagojiing gii-bi-jiibza miiknaang Gaachiinyid Miinaandezid Aazhwe-daabaan miinwaa wiijkenyan Makkii. Nimkiik taashkgaadook, waasmowin waaskonese. Niizh wiijkenyag ni-giiwewag gzhiikaawaad. Eta saabaayemgad miinwaa chiiwad dbikak. Wiinwaa da-daabaan-gamig gii-aawan gchi-gegoo waamjigaadeg. Gii-ni-biindgewag miinwaa gii-gbaakwaanaa shkwaandem. Dash gaawiin gbeying gii-aawsinoo. Maa! gii-kida Shaaboos. Daga Gaachiinyid Miinaande, daa-biindgemi na Makkii miinwaa giin? Klak! gii-kida Baakaakwenh. Saabaaye gojiing. Menezin egnaajwang ezhaabwiing wii-gkizyaanh. Haank! gii-kida Nkak. Gaawiin bshigenziin waasmowin. Chiiwag dbikak aawnoon bangii zegzing. Moo! gii-kida Bzhiki. Ndaa-biindge na geniin? Ga-zhiyaa zhaabwiiyaanh yaayan. Kwek! gii-kida Zhiishiib. Yaawag niibna. Daa-ziindaakshin na? Bgidnigaazwag na zhiishiib? Oink! gii-kida Gookoosh. Zhise na ngoji niin? Biingej miinwaa ndatsaabaaye. Biip, biip, biip! gii-kida Gaachiinyid Miinaande. Te wii-yaayan giin miinwaa giin miinwaa giin. Kina wiya eyaad gaataaying. Nimkiik aawag enshkaadzijig enwejig. Aankwadoon bbagojnoon miinwaa dtibjisewag giizhgong. Dash maanpii biinjeying giinwi gda-giizhoozmi miinwaa baasmi. Miinwaa akina egaasknaabaagwejig ezaakiingin niisaying da-mnikwewag wii-naadmaagwaad wii-maajiigwaad. Besha eyaad Miinaande, gijeying miinwaa naameying, wiinwaa gii-bzindaanaa gmiwan miinwaa nimkiik. Zhiishiib gii-kida epiichi-gzhiiwed, Nimkiik aawan eta embiigwewed. Boom! gii-kida Shaaboos. Gaawiin zegzisnoo. Gaawiin zegzisii niibna. Eta mbiigwewe, gii-kida Gookoosh. Gaawiin gegoo, gaawiin nda-zegzisii bangii nimkiikaag. Baamaa apii aankwadoon gii-ni-baasingin. Dbikak gii-bzaante. Chiiwag gii-ni-maajaamgad. Shaaboos gii-kida, Niinwi nda-mino-zhiyaami, Miinaande. Wenpanad wii-aakdehyan giin ayaayan. Gookoosh gii-kida, Nda-zhiyaa wii-nbaayaanh. Ambe akina ni-giiwedaa, gii-kida Bzhiki. Biip, gii-kida Miinaande. Eta boozig biinjeying. Akina boozig wii-nbaang bmidaabaadgong. Gmiwan gii-boontaamgad miinwaa gchi-shpiming dbik-giizis zhoomiingweni apii enji-nangokaang. Mino dbikak Gookoosh. Giin maanda. Mino dbikak Zhiishiib. Mino dbikak Baakaakwenh. Mino dbikak Shaaboos. Giin gdaa endaayan. Mino dbikak Nkak. Mino dbikak Bzhiki. Boodaajgan gii-nwe biip, nokiiwin gii-mdwesin. Memaanji wiijkendaawing enwegin wiikaa gaa-noondman. Miinaande miinwaa Makkii gii-ni-giiwedaabaangowag maamwi. Niizh wiijkenyag nooj go ezhwebak gojiing. Makkii gii-jaangshin wii-nbaagaansing. Krook! Mino dbikak Gaachiinyid Miinaande, gii-kida. Miinaande gii-miigwen enbeshing biip. Dash Gaachiinyid Miinaandezid Aazhwe-daabaan gii-ni-nbaa. Mii iw.